राणा शेर सिंह काणा। आज तो सरदार नहाया धोया लगी रिया है। तो रोई क्यों रे? वो तमा भाई मका बाहर अनसन कजा कई कई बोली रियो। सही है। हाँ, जा निकाले की, हम चाय भले नांगा पूंगा फिरा। जा, हमारे घर में कई तो झाका तू? अरे कूड़े भैया, अरे कूड़े तो निकाल लीजिए। अरे, अरे। सरदार, जय भवानी। जय भवानी। सरदार, आपके जन्मदिन के अवसर पर बकरा पकड़ के लाए हैं। इसकी बलि दो, भवानी माँ खुश होगी। आपके जन्म दिवस के अवसर पर दे दो बलि। शाबाशी देगी। जय भवानी। जय भवानी। नहीं, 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 नहीं। नहीं, नहीं। अरे फट्टू दे रे, इका एक में कहाँ गया यार? बात फट्टू वाली नहीं है। बात यह है कि जब मैं डाकू नहीं बना था और नगर निगम में झाड़ू पोछा करता था, फिर जब मैं डाकू बना तो मेरी माँ ने वचन लिया। माँ ने कहा था कि जन्मदिन के दिन तू किसी को लूटेगा नहीं, नुकसान नहीं पहुंचाएगा। और उस दिन तू उसे सोना, चांदी, हीरे, जवाहरात सब कुछ दान करेगा। इसको छोड़ दो और इसे दान को दान दो। सरदार लो। बराबर है ना? धन्यवाद माई बाप, आपने जो ये उपहार दिया मुझे, मेरा जीवन बच गया, नहीं तो मैं आत्महत्या करने वाला था। जय भवानी। जय जय भवानी। भवानी। अरे सुनो, सुनो भाग्यवान, अरे देख तो सही। अरे सुन तो सही, म्हारी बात तो सुन, अपन लखपति बणी गया। अरे कई सुनू, हूँ तो कड़ा की गोड़ है नी। अरे देख तो सही, आई तो हाथ ला, ला तो सही, देख, देख, देख। अरे देख, लखपति बणी गया अपन। ई देख, ई, ई, देख तो सही। यो सोनो चांदी, हीरा जवाहरात। यो सब अपणो है? हाँ, अरे यो सब अपणो ज है, तू चिंता मत कर, यो सगळो, सगळो अपणो ज है। हूँ वां गयो मरना का, अरे वां डाकू ना मिली गया। अरे हूँ जसे मरने ज वालो थो, इतनी देर में मका उनने पकड़ लियो। कजा कई उकी माई ने उका क्यो थो कि जदे भी थारो जन्मदिन रहे बेटा, तो तू धन दौलत बांट जे। यो सगळो उना खुश हुई उनका जन्मदिन पे अपणा दी दियो। अरे अपन लखपति बणी गया, माला माल हुई गया, देख तो सही। देख, थका लड़ाई करने की जरूरत नी है, अब उकसे मगजमारी करने की जरूरत नी है। उना टटपूंजा से भी अपन पैसा वाला ज्यादा बणी गया है। कई मन क्यो थो नी कि किस्मत में लक्ष्मी होगी तो चली ना आवेगी, या लक्ष्मी अपना कन किस्मत में थी। अरे सुनो, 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 सुनो। कई? नी, कुछ का जंगल में डाकू को जन्मदिन है और उ सोनू बाटी रियो माँ की जगह। तमा भाई को देखो, अभी हाल तमा भाई सोनू लीन आयो वहां से। पागल तो नी हुईगी है? अरे डाकू ना लूटा है गेली, कई बांटा है कई कोई, कई सोनू दे अरे है? तमा भाई का तो दियो, मन हाथ में देख्यो, इतरो सोनू थो, अपना ज्यादा अमीर हुई गयो वो। अरे तू कई समझी नी री म्हारी बात का। डाकू ना लूटा है, देखो देख, अपन होना पचड़ा में नी पड़नो। अपना कन यूँ ज बहुत कई है, अपनी कमी है कई अपना कन। नी, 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 मका नी मालूम, तमार तो जानो ज पड़ेगो, लीन आनो ज पड़ेगो, मका और अमीर होनो। नी, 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 नी। अरे तू कसी बात करे यार? तमार म्हारी कसम है, देखो, तमार जानो ज पड़ेगो। स्वीटी तन कसम डाल दी। थक मालूम था कसम का आगे हूँ बेबस हुई जाऊँ। तू तो जान है म्हारी, अब तो जाऊँ भले हूँ लुटी जाऊँ। I love you. Love you too, sweetie. अरे बच्चा लोग, ये कौन बकरा अपने आप हलाल होने आ रहा है? जरा इसको पकड़ कर दरबार में पेश करो। शाबाश। अबे तू क्यों हंस रिया है? अरे सरदार, मुझे भी तो तुम सोना चांदी दोगे, इनाम दोगे। कौन से इनाम की बात कर रहा है तू? अरे यार डाकू साहब, यार क्या बात कर रहे हो यार आप? आपका जन्मदिन है यार, मैंने सुना, और आप सबको खजाना बांट रहे हो। मेरा छोटा भाई आया था यार, आपने उसको भी सोना चांदी दिया यार, मेरे से ज्यादा अमीर हो गया यार। अरे मुझे भी दो यार साहब यार, मैं भी सोना लेने आया था यार, गिफ्ट लेने आया था मैं। क्या यार तुम अपनी बात से मुकर रहे हो यार? अबे गधे, सरदार सिर्फ जो पहला आदमी मिलता है उसको सोना बांटते हैं। अका कई अखा गांव का सोनो बांटता फिरांगा कई? उनकी जी ने बोला था कि जन्मदिन के दिन पहले आदमी को दान करना, लूटना नहीं है। ए बच्चा लोग, जरा गिफ्ट दो तो इसको। अरे भैया, मका जीवन की सबसे बड़ी सीख मिली गई है कि इंसान ने कदी लालच में नी पड़नो। अपना कन जितरो उतरा में खुश रहनो, लालच सबसे बुरी बला है। म्हाकन जितरो थो, हूँ उतरा में खुश रहतो, तो आज म्हारी या दशा नी होती। जो थो म्हाकन, वो म्हारा हाथ से चली गयो भैया। ज्यादा ज्ञान दे रिया है तू, इसकी चड्डी भी निकालो।